လုၵ်ႉဢဝ်တၢင်ႉယၢၼ်းၼေႃႈၶႃႈ ၶီႇသႅင်ႇၵႄႇ ၶီႇလူတ်ႉၶိူင်ႈၵႂႃႇပၢင်သၢင်းၼႆႉ ၵႃႈၵိၵ်ႉတီႈၵဵင်ႈၵႃႈႁိုဝ် ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ထွမ်ႇတူၺ်းၵႃႈၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းဢိူၺ်း မိၼ်ပႆၵႂႃႇလႂ် ႁႂ်ႈတႃသွင်ဝၼ်းမႂ်းဢၢၼ်းမိၼ်ပႆၵႂႃႇလႂ် မိူဝ်ႈၼႆႉႁဝ်းယိူင်းဢၢၼ်းမႃးယွၼ်းတွၼ်ႈႁူဝ်ၸႂ် ၽိူဝ်ႇပီၽႅဝ်ထိုင်တူၼ်ႈႁုင်း ပေႃးထိုင်တူၼ်ႈႁုင်း တၢင်းၽႄ ၶဝ်ႈၵႂႃႇၵူၼ်းၵျွင်းၼၼ်ႉ ပူၼ်ႉၵႂႃႇဢိတ်းၶႃႈၼႃႈ မီးၵိၵ်ႉၼိုင်ႈၶႃႈ။ ႁူဝ်း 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 ဘယ်မှာနေတယ်လဲကွယ် ဘယ်မှာသွားမလဲ ၼႆဝႃႈ ထၢမ်ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတွပ်ႇဝႃႈ ယူႇတၢင်ႉယၢၼ်း ဢၢင်ႈၵႂႃႇပၢင်သၢင်းၶႃႈၼႆ ပၼ်ၵႃႈၵိၵ်ႉ 5000 လႄႈၼႆဝႃႈ။ ဢူဝ်း ယႃႇဝႃႈ 5000 ၶႃႈ ယွၼ်းပၼ် 3000၊ 3000 လႄႈ 5000၊ 5000 ၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ဢူဝ်း ငိုၼ်းႁိုဝ်လႆႈၶႃႈယွႆႈ တၢင်းပၼ်တၢင်းသီလႆႈၶႃႈၼေႃႈ သိုဝ်ႉမိုဝ်းသၼ်ႇ ၼၼ်ႉၼႃႇ 5000။ ၶႃႈၵၢင်လႄႈ ၽၢၼ်ၶီမီးဢမ်ႇသိူဝ်းၶႃႈလႄႈၼေႃႈ ပေႃးဝႃႈၶႃႈၶပ်းလူတ်ႉၶိူင်ႈၶီႇသႅင်ႇၵႄႇၼႆႉ ၶႃႈၵႆႉလႆႈႁွင်ႉၵႂၢမ်းၼိူဝ်သႅင်ႇၵႄႇၵႂႃႇၸွမ်းတၢင်းတိၵ်းတိၵ်း လွႆသၢမ်သိပ်းဢိူၺ်း ၸွႆႈတူၺ်းလူၼႆၵေႃႈ ၵႂၢမ်းလွႆသၢမ်သိပ်းၶႃႈ ယၢမ်းပႆႇတၼ်းသုတ်းပုၵ်ႉၶႃႈ ပူၼ်ႉၵႂႃႇလွႆဢႅၼ်ဢိတ်း မီးထႅင်ႈၵိၵ်ႉၶႃႈဝႃႈၼႆ။ ဢူဝ်း ႁူဝ်း ႁူဝ်း ၵႃႈၵိၵ်ႉၼႆဝႃႈ ၵႃႈႁိုဝ်ၶႃႈ 5000 ၼႆဝႃႈ 5000 ၵမ်းၼႆႉ 5000 ဢႃႈ ၵမ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈၽွင်းၼမ်ႉၶူင်းၼႆႉ ၼွင်လိူတ်ႈၵမ်ႈလႅင် ၼႃႈ ပူၼ်ႉၶူဝ်တႃၵွင်းဢႅတ်ႉၵႂႃႇ ႁူဝ်း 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 ဘယ်မှာနေတယ်လဲကွယ် ဘယ်မှာသွားမလဲ ၼႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈၶိုၼ်းတွပ်ႇ တန့်ယန်းနေ ပန်ဆန်းသွားမလို့ပါ သေၼႃႈ ဢေႈ ဂိတ်ကြေးပေးဦး မှတ်ပုံတင်ပြဦး ၼႆဝႃႈ တစ်ယောက် 10000 ဝႃႈ ၼိုင်ႈၵေႃႉ 10000 ၼႆၶႃႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမီးသွင်ၵေႃႉ ၵိူဝ် 20000 ဢဝ်ၶႃႈလႄႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်း ယႃႇဝႃႈ ၵေႃႉ 10000 ၶႃႈ ၵေႃႉၼၼ်ႉ 5000 ၵေႃႈလႆႈၶႃႈယူဝ်ႉ။ ဢေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈ ဢမ်ႇလႆႈ ၵေႃႉ 10000 ၼႆဝႃႈ။ ၶႃႈၶိုၼ်းဝႃႈ မိူဝ်ႈႁိုဝ်ပေႃးၶိုၼ်းမႃးၼႆ ပေႃးဝႃႈၶိုၼ်းမႃးမိူဝ်ႈႁိုဝ်ၼႆ ဢမ်ႇလႆႈပၼ်ဢဝ်ၶႃႈယူဝ်ႉ။ လႆႈပၼ်ၵႂႃႇႁိုဝ် ဢမ်ႇလႆႈပၼ်ၼႆဝႃႈ။ ဢူဝ်း ၵေႃႉ 10000 ၼႆၵေႃႈ သွင်ၵေႃႉၵေႃႈ 20000 ၶႃႈၼေႃႈ။ ပူၼ်ႉတႃၵွင်းဢႅတ်ႉ ၶိုၼ်ႈလွႆ ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၵမ်းၼႆႉ ၶိုၼ်ႈလွႆၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၶိုၼ်ႈလွႆၵႂႃႇ ၶိုၼ်ႈလွႆၵႂႃႇၵမ်းၼႆႉ ယၢပ်ႇၵေႃႈယဝ်ႉလႄႈ ႁပ်ႉထႅင်ႈပိူဝ်ႉထႅင်ႈ လၢပ်ႈႁိုဝ်တွၼ်ႈဝႃႈၼမ်ႉၶူင်းဢိူၺ်း ၼႆၵေႃႈ ၵႂၢမ်းပႆႇတၼ်းသုတ်းပုၵ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈမၼ်းၵၢင်ၼၼ်ႉ ႁူဝ်း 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 ၵႃႈၵိၵ်ႉ ၵႃႈၵိၵ်ႉ 5000 ၼႆၶႃႈဝႃႈ ပၼ်ၵႂႃႇ 5000 ထႅင်ႈၶႃႈ။ ၶိုၼ်းႁွင်ႉၵႂၢမ်း ယူႇဝႃႈ တေဢမ်ႇမီးထႅင်ႈၼႆၶႃႈၼႃႈ ၸပ်းယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁွင်ႉၵႂၢမ်းၸႂ်လဝ်ႈပိူင်ႈၶႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ယႃႇပေၸႂ်ပိူင်ႈ ၽိတ်းၼိူဝ်တၢင်းႁၵ်ႉသေ ပီႈတေမိူဝ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ႁၵ်ႉဢွၼ်ႇၼူၺ်ႇ ႁူဝ်း ၼႆဝႃႈ။ တီႈပၢင်ၽိုင်ႈ ဘယ်မှာနေတယ်လဲကွယ် ဘယ်မှာသွားမလဲ ၼႆဝႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈဝႃႈ တန့်ယန်းနေ ပန်ဆန်းသွားမလို့ပါ ၼႆဝႃႈ။